Premyerman, mon ti a dir en gran mersi pour zot tou ki'n fer sa zefor pour vin sa press conference ozordi. Bi mon press conference se pour adres bann fe ki ti ganny met devan lapres dan en press conference ki ti ganny fer Mardi le 11 Mars 2024, Maison Mazarin, par nouvo CEO IDC. Me avan mon konmanse, mon pou demann zot personnelman, mon'n konn zot tou pandan bokou letan, in deza annan en kantite rimer, en kantite fo lakizasyon, en kantite fo lenformasyon ki'n ganny met lo social media, Facebook, eksetera, konsernan sa size. Donk, mon ti ava demann zot, silvouple, pran zot responsabilite dan en fason profesyonnel, konman vre zournalis profesyonnel pour deal ek sa problenm. Akoz, krwar mwan, i annan en kantite dimoun deor ki pe soufer ozordi lefe sa bann fo lenformasyon, sa bann fo akizasyon ki pe ganny fer. Annou met sa problenm dan son perspektiv. Annou deal ek sa problenm an fonksyon sa problenm. Annou anmenn laverite kot pep Seselwa. E annou fer li dan en fason ki i ava adres le problenm e non pa tou sort kalite akizasyon, alegasyon ki afekte bokou nou bann dimoun e an partikilye staff IDC. Premye problenm mon pou deal avek se sa kestyon handing over apre mon depar. Pour nou kapab met sa an perspektiv, mon pou retourn en pti gin an aryer, avan mon depar. An Fevriye 2024, mon ti enform Vis-Prezidan Ahmed Afif, ki ti mon line minister, konman CEO IDC, ki mon kontra 3 an, mon dernyen kontra 3 an avek IDC, ti pe al fini le 31 Desanm 2024. An realite, normalman, mon ti'n devret pran mon laretret a laz 63 an, 3 lannen avan, e mon ti ganny demande par gouvernman sa lepok pour renouvle mon kontra ankor en peryod, pour kontinyen travay avek IDC, pour kontinyen devlopman ki nou ti'n konmanse. E mon ti dakor, mon ti renouvle mon kontra pour ankor 3 an, e mon kontra ti pe fini le 31 Desanm 2024. E an Fevriye, ler mon ti rankontre Vis-Prezidan, mon ti enform li ki mon ti pe al ariv 66 an, e mon pa ti pou renouvle mon kontra ankor, pa ki mon ti fatige, me mon ti annan osi al pas en pti pe letan avek mon bann fanmir, mon bann pti zanfan ki ti pe grandi, e akoz pandan bokou lannen mon pa'n nobou pas sa kantite letan ki en paran ti devret pase ek son bann zanfan akoz travay ki mon ti pe fer. E an plis ki sa, mon ti ava'n ganny preski 43, 44 lannen servis avek sa lorganizasyon ki mon ti konmanse an Zanvye 1982. Donk, sete mon desizyon pour pa renouvle mon kontra a lafen Desanm. E mon ti demann Vis-Prezidan osi, silvouple, enform Prezidan sa desizyon ki mon ti'n pran. Toudmenm, en pti pe letan apre, mon ti ganny posibilite pour koz avek Prezidan e mon ti enform li sa desizyon ki mon ti'n fini pran. E an realite, i ti fer referans mon depar dan enn son bann diskour ki i ti fer lo televizyon shortly after. Adisyonnelman, mon ti fer en interview avek SBC, en progranm Tête-à-tête, le 1 Zilyet 2024, kot piblikman, premye fwa, mon ti fer referans a mon depar a lafen lannen. Pandan mon bann diskisyon ki mon ti fer avek Prezidan e Vis-Prezidan, mon ti osi diskit en plan siksesyon IDC ki ti'n ganny met an plas apepre 4 an, 5 an oparavan avek dernyen board, pa board ki la, me board ki ti la avan. Nou ti diskite ase longman, e en desizyon ti ganny pran ki devret annan en succession plan pour ranplas mwan, going forward, akoz IDC i pa en pti lorganizasyon ki ou kapab en zour a lot, zis pran en lot dimoun, met dan mon plas e ale. E an plis ki sa, desizyon ti ganny pran par sa board avan, e pa zis sa board avan, akoz sa lepok, gouvernman menm ti pe ankouraz bann SOEs e son bann diferan lakonpannyen pour met an plas sa succession plan. Sa sete se ki ti what was happening, parey nou dir, at that time. E se la ki Msye Christian Lionnet ti ganny interview e i ti ganny ofer pos Deputy CEO IDC, ansanm avek plizyer o zofisye, project managers, construction managers, nouvo HR manager, eksetera, ti vin join mwan. E pandan sa dernyen 4 an, 5 an, an realite, mon'n zwe en gran rol pour met sa bann dimoun an plas, train zot, eksplik zot ki sa IDC, eksetera, eksetera. E donk, mon ti enform Prezidan avek Vis-Prezidan ki sa tim avek Msye Lionnet ti fully prepared, ti'n pare pour assume sa role of CEO, akoz i ti'n demontre son bann kapasite, e an partikilye sa dernyen lannen kot i ti pe fer marse bokou bann loperasyon IDC ek GICC. Dan plizyer meeting ki mon ti fer avek zot swivan, mon ti fer resorti lirzans pour reapwent nouvo board IDC. Akoz parey nou tou nou konnen, nouvo Board IDC, pandan preske 2 an, pa'n ganny reapwente. E malgre ki mon'n fer resorti sa, in pran preske 2 an pour en nouvo Board ganny reapwente. E mon ti dir sa, mon ti fer resorti sa, akoz mon ti krwar ti enportan ki en nouvo Board ti a ganny apwente pandan ki ler mwan mon ti ankor la, ti ava donn mwan sa posibilite pour mwan enterak, diskit avek sa nouvo Board e met zot okouran tou ki pe pase dan IDC e listorik IDC. E sa ti ava donn mwan sifizaman letan, e ti ava donn sa nouvo Board sifizaman letan pour sa ki nou apel a smooth transition. E mon ti menm sizere ki kekfwa detrwa manm vye Board devret reste lo nouvo Board. Akoz IDC, parey mon'n dir, i en lorganizasyon ase konpleks e listorik enstitisyonnel, parey nou dir, i tre enportan dan en lorganizasyon konman IDC. E donk, mon ti fer en rekomandasyon avek zot ki enn de manm vye Board ki kekfwa ti devret reste lo nouvo Board pour sa rezon. E an plis ki sa, e sa mon ti fer resorti ase fortman, ti pou tre enportan pour anons boner lekel ki pou ranplas mwan konman CEO. Olye fer li a la dernyer minit, mwan, mon largiman sete i enportan pour fer li boner. En rezon prensipal, setadir tou bann lakonpannyen, tou bann lenstitisyon, tou bann business partners IDC, GICC, eksetera, ki pe travay avek nou, i ava ganny sa konfor konnen tel dimoun pou ranplas Msye Savy, donk zot ava konmans engage avek sa dimoun, pour ki sa tranzisyon i smooth, ki zot build konfyans dan sa nouvo CEO avek ki zot pe fer biznes. Akoz nou pa pe koz fer biznes pour 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, me nou pe koz proze ki kout 50, 60, 70, 100 milyon. Donk, si en partner ou annan en kontra avek li pour 100 milyon, fodre i konnen avek ki i pe al travay. E donk, mon ti fer resorti depi mwan Fevriye, Mars, ki sa i enportan pour IDC, pour kontinwite e transparans e smooth handing over of IDC. Pandan plizyer fwa dan lannen 2024, mon ti fer resorti sa lenportans apwent sa nouvo Board e nonm sa nouvo CEO. E malerezman, i pa'n arive. Lannen pe koule, staff an zeneral ti pe konmans enkyet lo lekel ki ti pou vin nouvo CEO IDC. Senior staff ti demann pour war Prezidan, pour diskit sa problenm ek Prezidan. Mon ti koz ek Vis-Prezidan lo la, e en meeting ti ganny organize State House le 22 Out 2024. Kot ti annan set bann senior staff IDC, enkli en manager bann zil, ki ti pe reprezant en pe bann manager bann lezot zil, kot pa tou dimoun ti kapab vini. E sa meeting ti fer State House. Dan sa meeting, Prezidan ki Depite CEO ti la, e mwan osi mon ti la. Malgre ki mon ti propoze pou eskiz mon lekor, zot ti dir mwan non, reste, donk mon ti reste dan meeting. E Prezidan ti asir tou dimoun ki ti pou annan kontinwite, keksoz pa ti pou sanze, bann lobzektif e direksyon lakonpannyen ti pou kontinyen. I ti eksprim son satisfaksyon avek performans Board, performans lakonpannyen e management an zeneral. E i ti osi endike ki nouvo Board ti pou al ganny apwente tre prosennman. E sa ti le mwan Out. Malerezman, sa pa ti arive. Evidaman, rimer in konmans sorti. Ti annan rimer adrwat, agos ki tel dimoun pou vin chairman, lot pou vin CEO, lot pou vin eksetera. E mon kapab dir ki sa bann rimer ti ase grav, ti pe afekte moral nou staff an zeneral, e de senior staff ti pran desizyon pou dir zot pa pe reste akoz zot pa oule pran sa risk avek ankor lensertitid. E donk, depi Septanm ou Oktob, zot ti enformen konmkwa ki zot pou ale. Le 28 Oktob 2024, Prezidan ti vin vizit nou nouvo biro Maison Mazarin. Malerezman, Vis-Prezidan ki ti pou vini pa'n nobou vini akoz i ti bezwen travel dernyen minit. E la ankor, mon ti koz ek Prezidan, mon ti dir li, nou pe ganny problenm avek rimer, ek sa bann zafer, e fodre fer sa bann lanons. E Prezidan ti dir mwan ankor, “The announcement is imminent.” Boner Desanm, mon ti ekri en pti memo kot Vis-Prezidan e Prezidan, e mon ti demann zot posibilite en meeting pour mwan eksprim mon gratitid e dir mersi e orevwar. E mon ti enform Vis Prezidan ki le 20 Desanm, mon ti pou pran en pe 10 zour konze avan mon manda i fini lafen lannen. Malgre ki mon'n sey rod sa miting, mon pa'n gannyen, e le 20 Desanm, mon'n kit mon biro e mon ti ale. Le 1 Novanm, parey nou tou nou konnen, en lanonsman ti ganny fer pour nouvo Board. Fransman, i ti vin en pe en sok pour tou dimoun. Tou dimoun ti konmans dir, be, napa kontinite, napa personn lo vye Board. Tou sa bann dimoun ki vin lo nouvo Board, i annan dimoun konpetan, dimoun ki annan leksperyans biznes, etsetera. Me napa personn ki ti annan okenn leksperyans ou konesans dan bann kestyon ki konsern devlopman zil elwannyen. E lefe ki ti napa enn ou de dimoun vye Board lo la osi, evidaman, ti pou annan en sitiasyon kot sa nouvo Board, ler bann issues pou vini, ti pou napa personn ki ti pou partaz bann leksperyans istorik, setadir pou met nouvo Board, bann nouvo manm o fe avek bann desizyon ki zot pe al pran. Apre lanonsman sa nouvo Board, mon ti ankor la. Mon ti zwenn brefman avek sa Board. Premye fwa, pa tou dimoun ki ti la. Dezyenm fwa, ti annan detrwa an plis. Mon ti diskit avek sa nouvo Board. Mon ti eksplik zot. Mon ti fer en prezantasyon. Mon ti montre zot tou bann proze ki ongoing, setadir bann proze ki ti ankour. En prezantasyon detaye ki mon ti fer ek zot, ki ti menm prezantasyon ki mon ti'n fer ek Cabinet of Ministers boner sa lannen, se nou 5-year development plan. Akoz IDC tou le 5 an i fer en nouvo 5-year development plan. Nou diskit sa ek nou Board, nou get tou bann keksoz ki'n ganny fer, sa detrwa keksoz ki pa'n nobou ganny fer, akoz pa'n nobou ganny fer, e going forward, tou bann lezot keksoz ki nou pou al fer dan sa prosen 5 an. Sa 5-year development plan kot IDC, ki kantite lannen in ganny fer, pour nou ti preske en labib nou progranm devlopman. E sa progranm devlopman nou anmenn kot Cabinet. E boner sa lannen, nou dernyen ti fini an Desanm, e depi Novanm lannen avan, nou ti'n deza enform Cabinet nou pare pour nou vin fer nou prezantasyon pour prosen 5 an. E si mon pa tronpe, mon pa rapel si ti an Fevriye ou Mars, nou ti ganny en slot Cabinet, nou ti ale, nou ti fer nou prezantasyon, e Cabinet ti aprouv sa plan devlopman, e okontrer, nou ti ganny dir mersi, i byen detaye, tou dimoun i dakor, proceed. E sa menm plan devlopman, mon ti fer sa prezantasyon avek nouvo Board pour met zot okouran stratezi e kontinite. Mon ti osi enform nouvo Board konmkwa ki le 20 Desanm sete mon dernyen zour. Mon ti annan en bon pe konze ki ti due. E piske nouvo CEO pa ti ankor ganny nominen, propoze, mon ti enform zot ki mon pou hand over avek mon depite. Apre tou, mon depite ek mwan, nou'n travay nou sistenm, anfen, mon sistenm, nou sistenm management i senp. Tou sa ki mon'n fer dan lakonpannyen, mon depite i akote mwan. Tou meeting ki mon'n ale, i la. Tou press conference ki mon'n fer ek zot, i ti la. E donk, i ti toutafe o fe e okouran tou sa ki pase. Tou Board meeting, i ti prezan. Tou management meeting, i ti prezan. Tou negosyasyon ki nou fer, nenport ki, swa avek en kontra, en supplier, whatever it is, i ti la. Donk, mon ti enform zot konmkwa ki mon pou hand over avek depite, akoz sa nouvo CEO pa ankor ganny nonmen. Mon pa kapab hand over avek en dimoun ki pa egziste. E vreman, avan ale, parey mon'n dir, depite ti well informed of what was going on in the company. E an realite, fransman, sa dernyen lannen, mon ti'n donn li responsabilite pour li pran preske tou desizyon dan lakonpannyen. Enn de keksoz mon dir li, avan ou pran sa desizyon, vin diskit ek mwan, nou tonm dakor, nou pran desizyon. Me c'est un homme ki ti'n pare pour asim sa responsabilite. E annou pa bliye, c'est un garçon intelligent, in minis, i annan en degre dan civil engineering, dan konstriksyon, i ti byen okouran, ler nou koz konstriksyon, i konnen nou pe koze. Evidaman, parey tou lakonpannyen, ti annan detrwa item en pe difisil ki ti pou bezwen ganny sort out, ti annan detrwa gran lakonpannyen ki ti dwa nou ankor en pe larzan, nou ti'n fini zot konstriksyon, pa ti ankor peye, ti annan ankor enn de keksoz ki nou ti pe negosye, nou ti pe ganny difikilte avek en lakonpannyen Langleter ki Britten-Norman, kot nou ti'n met en depozit pour aste en avyon ki ti pe antre an fayit, etsetera. Donk, ti annan detrwa, pa bokou, menm pa ketfwa kat, senk gro item ki depite ti bezwen deal avek, avek son nouvo CEO ler i vini. Zis apre, acting chairman, parey zot tou zot rapel, en acting chairman ti ganny apwente avan chairman ti ganny apwente, e sa acting chairman, parey zot tou zot konnen, sete Prensipal Sekreter Finans. ti enform mwan, zis avan mon ale, ki in deside pour fer interviews pour en nouvo pozisyon CEO. Mon ti dir li, mon konsernen, akoz premyerman, ti annan sa succession plan ki ti'n ganny met an plas, ki ti'n ganny aprouve par Gouvernman oparavan, ki ti'n ganny aprouve par Board oparavan, e sa dimoun ki dan sa pos la, i ti vin travay ek IDC pour sa rezon. La prezan ou pe dir li, ou pe al fer interview. Mon ti caution li, mon ti dir sa desizyon pou demoraliz staff e pou destabiliz sa lakonpannyen. Sa sete mon lopinyon personnel. Me ti mon responsabilite e mon duty pour dir li sa, e sete mon lopinyon. Avan mon depar, parey mon'n dir, mon ti'n hand over tou keksoz avek Depite. En lot keksoz mon le fer resorti, ki tou korespondans IDC, CEO IDC, eksetera, ler mon'n laba pandan tou mon bann lannen, avek tou bann administrative managers ki'n travay ek mwan, mon bann sekreter, i pas atraver zot. Donk, tou korespondans IDC i la. I pa ek mwan. I pa ni lo mon computer, i pa ni dan mon file. I dan file, en file IDC, la dan biro, tou sa ki ti konsern IDC, i ti la. E tou email, ler nouvo CEO i vini, zis administrative manager i donn li akse avek CEO's file, i ganny tou keksoz. I la. Nouvo CEO ti ganny apwente dan mon labsans, mon ti deor an konze ek mon fanmir, le 30 Novanm 2024, mon ti ganny enformen. Mon retournen, mon ti koz ek Msye Bonnelame. E Msye Bonnelame, dan nou konversasyon, pa'n mansyonn mwan ki napa handing over. E fransman, mon ti a kontan Msye Bonnelame i vin dir mwan dan mon figir ki in mansyonn mwan handing over. Si i ti'n demann mwan, vin donn mwan en handing over, vin donn mwan sa, vin donn mwan isi, vin donn mwan laba, mon ti ava ale. E ler mon koz ek li, i dir mwan, nou pe ganny problenm avek serten laspe konstriksyon lo Assomption. Eski ou kapab donn nou en pe lasistans, eksetera. E i dir mwan, mon pe al Assomption avek Depite Zedi ou Vandredi, eski ou kapab vin avek nou? Mon dir li wi, avek plezir. Mon pran avyon ek zot, son Vandredi, mon desann Assomption ek zot. E i vre, sa proze Assomption i konplike. E sete en proze ki mwan mon ti pe deal avek lo kote IDC ler mon ti laba. Mon desann Assomption avek, parey mon dir, nouvo CEO, avek Depite, Construction Manager tou. Nou ale, nou ariv laba, mon deal ek sa problenm ki pour mwan i pa ti en gran problenm, me pour en dimoun ki pa konnen ki pe fer, i ti en problenm ase konsekan. Mon'n asiz, nou pas lazournen antye, mon'n diskite avek Depite, Construction Manager e nouvo CEO sa proze antye, konplikasyon sa proze, kote fodre fer atansyon, kote fodre met lipye ater, kote fodre ale, kote pou al rod lasistans, eksetera, eksetera. E nou pas lazournen antye laba. E pandan sa konversasyon, Depite ti la, Msye Bonnelame i demann mwan si mon ti a kontan, si mon ti ava aksepte pour kontinyen ed zot avek sa proze, pour termin sa proze, e anmenmtan, detrwa lezot sitiasyon lo kote IDC. Mon ti reponn li avek gran plezir. Mon ti dir li, ou konnen, mon'n travay, mon'n donn mon lavi sa lakonpannyen, 43 an. Donk, dernyen keksoz mon le vwar, ki apre mwan, sa lakonpannyen pa marse. Fodre vreman ou napa en leker si ou pa santi sa. Mon dir li, byensir, mon toutafe a dispozisyon ou, Deputy, nenport ki kot IDC. I dir mwan, nou a diskit reminerasyon, mon dir li non. Mon pa bezwen larzan. Mon pa pe demann okenn reminerasyon. Selman, e mon rapel mon ti dir li, mon le ou formaliz sa laranzman ki mwan mon pou donn letan lasistans IDC, akoz mon pa oule dimoun war mwan pe rantre dan biro IDC e ki napa en laranzman, Parey mon dalon lot zour in vwar sa. Egzakteman. E mon dir li non, me zis formalize. Mon ale, detrwa zour apre, mon annan son call lo mon mobile, zour i ti call mwan, ler i ti call mwan. I ti dir mwan ki son bann siperyer in rezet mon propozisyon pour asiste IDC. Fransman, mon ti en pti pe soke. Mon dir li, Msye Bonnelame, mersi pour transparans e let's move on. Mon klarifye en pti keksoz avan ki ou proceed. Se Msye Bonnelame ki ti demann ou pour donn lasistans, menm pa ou ki ti propoze? Non, non. Savedir se li ki ti... Msye Bonnelame ki ti demann mwan lasistans pour kontinyen, an partikilye avek sa proze Assomption e nenport ki bann lezot keksoz. Sete li ki ti demann mwan. Donk, ler i ti dir mwan, i ti'n tyeke avek son bann siperyer, son bann siperyer in dir li non, i pa kapab pran lasistans avek mwan. Mon dir, OK, no problem, let's move on. And all the best. Mon ti dir li toudmenm, lo plan personnel, si zanmen ou bezwen mon led, mon lasistans, ou kapab call mwan, ou annan mon nimero. Pour mwan, mon pa konnen si mon devret dir li ou non, me an Angle nou dir sa, this is the pinnacle of hypocrisy. Pli ipokrit ki sa, mon pa ankor zwenn. Pour Msye Bonnelame apre vin lo en press conference e dir ki pa'n ganny en handing over. Sa pour mwan i difisil pour anvale. Msye Bonnelame ti annan loportinite pour either edik son lekor lo bann loperasyon lakonpannyen, either by myself, mon ti'n ofer, oubyen par Depite CEO IDC. E mon regrete dir, i pa'n swazir ni enn ni lot. Donk, i napa drwa dir i ti napa sa posibilite pour fer sa handing over. Napa lalwa ki dir ou en handing over fodre ou ekrir en Labib, ou kit lo en latab pour en boug vin lir. Handing over i kapab ganny fer dan plizyer fason. Donk mon pa aksepte e mon pare pour face Msye Bonnelame an piblik pour dir li i ti annan sa posibilite e i pa'n pran sa posibilite. Prezan si li ki pa'n le oubyen li ki'n ganny anpese fer li, sa mon pa pe rantre ladan. Letan Msye Bonnelame in call ou, in dir ou koumsa ki son siperyer pa oule, pa'n aksepte sa propozisyon, lekel siperyer la? Michel, malerezman mon pa'n demann li. Fransman mon pa ti anvi konnen osi. Se li ki a kapab reponn sa kestyon si zot demann li sa kestyon. Me mo ki li ti servi ek mwan, son siperyer. E dapre ou, ki sa son siperyer? Non msye, la mon pou fer en spekilasyon si mon reponn sa kestyon. But the day I found out who it is, I will let you know. Le 6 Fevriye sa lannen, ti kontakte mwan. Mon ti anvil dan en meeting. I dir mwan, eski ou kapab ed nou pour klarifye en problenm ki in leve avek bann Qatari lo proze Assomption? Mon dir li, be Christian, mon napa drwa enterfer dan I dir mwan: "Non, nou dan en meeting kot IDC, Msye Bonnelame i prezan, OK, Qataris i la, staff IDC i la, e Msye Bonnelame napa problenm pour ou vini pour ede pour rezourd sa problenm." Mon kit mon meeting. An realite mon ti dan en board meeting. Mon demann leskiz pour sorti. Mon sorti, mon al biro IDC, Maison Mazarin. Sel fwa ki mon'n antre ladan depi ler mon'n kite. Mon'n antre dan sa meeting, Msye Bonnelame ti la, depite ti la, Qatari ti la, ankor enn de staff IDC ti la. Mon ti deal ek sa problenm akoz bann Qatari ti pe dir swadizan mwan mon pa ti'n dir serten keksoz, ki pa ti vre. Mon'n dir zot: "Non, ou menm ou ki ti dir mwan. Nou ti diskite, nou ti tonm dakor ek sa." Problenm rezourd, mon pran mon semen, mon'n ale, e mon pa ankor retourn dan biro IDC. Finalman pour mwan close, mon ti a kontan dir ki posibilite handing over, e mon pou dir ki willingness, volonte pour mwan fer li, ti la. I napa personn ki pou dir mwan otreman. Mon ti a kontan prezan deal avek dezyenm ensinyasyon ki Msye Bonnelame in fer, ki IDC i annan gro problenm det, e li in vini pour rescue IDC, parey in fer dan bann lezot landrwa. Msye Bonnelame in dir ki IDC was indebted to a sum of 200 milyon roupi. Ler mon'n ekout sa ki in dir, ti pe donn lenpresyon ki sa det ti pe met IDC an risk. Pour nou konpran son statement, si i zistifye ou non, nou bezwen get bann fe. I paret mwan, akoz mon konn byen kont IDC, e mon kapab asir zot bokou pli byen ki Msye Bonnelame i konnen, ki fe, kontabilite, se facts and figures. A lafen 2024, ler mon pe ale, IDC ek GICC ti napa en overdraft, ti annan kat. Nou tou mon krwar nou konnen ki si sa en overdraft. En overdraft labank, se en fasilite ki ou set up ek labank, ki ou servi pour run ou biznes. Ler ou annan en kontra, ou pe fer vin marsandiz, ou pret larzan ek labank, ou fer vin ou marsandiz, ou vann ou marsandiz, ou repey labank, en fon roulman parey nou dir. IDC, konman lakonpannyen, ti annan en overdraft facility pour 10 milyon dolar e en facility 7 milyon roupi. Ler mwan mon kit IDC lafen lannen, dan sa fasilite 10 milyon, nou ti'n servi zis apepre 8 milyon, setadir 120 milyon. Donk lo sa fasilite, ti annan ankor apepre 30 milyon ki IDC ti kapab draw down lo la. E lo sa fasilite 7 milyon roupi, nou ti'n draw down selman, dapre mon bann rikord ki mon annan, nou ti'n draw down apepre 5.9 milyon roupi. Donk ankor, ti annan ankor kapasite. Nou ti annan ankor de fasilite pour GICC. Parey, enn dolar, enn roupi. GICC, nou ti annan en fasilite 2 milyon dolar e 5 milyon roupi. E mon kapab dir zot ki sa de fasilite, nou pa ti ankor pran en sou lo la. Savedir, nou ti'n deza pran pandan lannen. Me ou pran, ou servi, ou fer invoicing bann kliyan, ou ganny larzan, ou remet dan sa kont, ou kont i retourn zero. E ou kont parfwa i pozitif, dan lesans ki ou annan plis larzan ladan ki ou overdraft akoz ou bann invoicing in kouver tousala. E sa i arive. Tou le mwan i sanze. Ou overdraft i sanze tou le zour, tou le mwan, an fonksyon sa ki ou peye, an fonksyon sa ki ou resevwar. IDC, GICC, tou le mwan i travay. Son travay i ganny mezire par bann QS, i anvoy bann invoice, nou vann marsandiz, nou anvoy invoice, ganny peye. Sa larzan i rantre dan nou operating overdraft account. Sa overdraft ki nou ti annan an dolar, nou ti'n nobou negosye en tarif 8.5%. Laplipar biznes Sesel, ou al fer en overdraft labank ou, si ou ganny mwens ki 12%, vin dir mwan. Akoz 8.5%? Akoz IDC ti annan en kapasite finansyer solid. Pli ou solid, pli ou to lentere i desann. Labank pa pe pran en risk. E lo nou overdraft roupi, si mon rapel byen, nou ti pe pey apepre 9% overdraft. Me sa overdraft rate i baze lo ou amount tou le mwan, tou le zour. OK? I pa en term loan, it's a daily basis. Setadir si ou kredit larzan demen ladan, ou pey mwens lentere. E se sa strong balance sheet IDC e nou abilite pour negosye en bon rate, i osi ti baze lo lefe lakantite travay ki nou ti annan, kontra sinyen, contracted. Se sa ki labank i gete. I gete, eski sa lakonpannyen i annan travay, kot sa larzan pou sorti apre, pou retournen, pou pey sa overdraft? Se sa ki ti permet IDC ganny favorable interest rates on its overdraft. E mwan mon pou argue ki sa bann overdraft rates ki nou ti pe gannyen i mwens ki menm en lot lakonpannyen, ou en lot dimoun ti'n ale, ti'n al rod en term loan. Avek ki labank, se? Laplipar nou bank ek, prensipalman, Nouvobanq, laplipar, e en pe lo MCB e en pe lo Al Salam. Anfen, sa ti dan mon lepok. Me la, mon krwar, si mon pa tronpe, sa bann overdraft ti avek Nouvobanq. Prezan, annou get en kou loans. Zot ava rapel ki IDC, GICC, ti fer renovasyon, premye faz renovasyon Independence House, e anmenmtan nou ti fer nouvo aneks. Sorry, non, Green Tree, nou ti fer sa atraver en special purpose lakonpannyen pour disteng li ant nou bann lezot operasyon. Nou ti pret 117 milyon roupi avek labank, e mon fyer dir ozordi ki sa loan in fini ganny repeye. E ki mannyer sa loan in ganny repeye? IDC, anfen, Green Tree, sa lepok, konman en lakonpannyen ki asosye, ki 100% IDC, i ale pret sa larzan ek labank. E gouvernman, li, tou le mwan, i pey IDC en larant ki kouver repayment sa. E apre sa 10 an, 8 an, 9 an, 10 an, whatever it is, gouvernman nepli annan. Sa building i vin pour gouvernman. Transfer antyerman pour gouvernman. I ganny retenir par labank konman en garanti pandan sa peryod sa term loan, e apre i vin pour li. E mon fyer dir ki Independence House ek aneks ozordizour 100% pour gouvernman. Napa okenn loan ankor lo la. Nou ti fer ex-Supreme Court, ki vin Natural History Museum, ti kout 14 milyon, osi, peye, fini, tou pour gouvernman. Mayor's Office, sa ki nou apel Mayor's Office, se ti en lot osi ki ti 5 milyon roupi, mon rapel. Ti annan National Library, ki 89 milyon, ki nou'n prete, nou'n rann building, i pe ganny servi. Gouvernman tou le mwan, i pe pey lekivalan sa ki bezwen peye, e ankor dan 8 an, 9 an, i pou antyerman paid up. I annan SRC building ki an konstriksyon, ki pri apepre 230 milyon roupi. E i annan Independence House ankor, i annan en extension la, avan mon ti ale, nou'n siny en kontra pour fer en extension, e ti annan ankor en pe renovasyon ki lo en serten letaz ki pa ti ankor fini, ki pou fer, ki pou vin apepre 85 milyon. Tousala, se en dimoun ki a dir ou i en loan lo Green Tree. Wi, i en loan, me se en loan ki par deryer i annan gouvernman ki pou repey sa loan. Donk, i pa en fardo lo ledo IDC ou GICC ou Green Tree. Se en pti pe sa ki gouvernman ti pe sey promote, sa ki nou apel bann PPPs. I annan ankor en loan ki nou annan, sete kondominium. Nou premye loan ki nou ti fer pour kondominium. Prezan, annou konpran ki kondominium, sete en lakor IDC ti fer avek gouvernman byen lontan pase pour sey ed bann zenn profesyonnel ki sorti deor, ki tournen, ki napa en lakaz apropriye. Akoz gouvernman ti pe fer en gran zefor, tou bann gouvernman in fer gran zefor pour esey fer lakaz pour malere, et cetera. Me bann zenn profesyonnel ki resorti, ki tournen, ki sorti deor, i war zot dan en sitiasyon, zot pe compete avek dimoun dan low cost housing. E dezyenmman, laplipar, konman zot fini zot bond, zot pa ankor kapab afford en lakaz konvenab, zot pran zot semen, zot ale. Ti annan en diskisyon antre nou avek gouvernman alepok, les nou esey met an plas en scheme ki ava ed sa bann dimoun. Minis ki ti ansarz MLUH alepok, ki ti devlop sa lide avek nou, sete Msye Christian Lionnet. Gouvernman i donn en bout later, sa bout later evantyelman i vin propriyete sa bann zabitan. Nou, nou fer en loan avek labank, nou fer en serten kantite kondominium ki nou vann avek bann zenn profesyonnel a en pri redwir, me lo sa bout later, i annan en bout sa bout later ki nou kapab fer bann luxury apartments, nou vann, nou fer profi lo la e nou cross-subsidize bann kondominium. Premye loan ti 70 milyon. Avek sa 70 milyon ki nou ti fer, nou ti fer de blok trwa bedroom ki ti vin 20 apartman e en blok de bedroom ki ankor 10 apartman. Setadir, e osi nou ti fer en luxury block, 19 luxury units ki nou ti vann. E ler nou ti vann sa 19 luxury units, nou'n repey sa loan 70 milyon an antye, enkli son overdraft ki nou pe pey labank pour nou pret sa larzan. Sa 70 milyon premye faz ti kout nou 81.5 milyon roupi. E nou, ler nou ti vann tou bann condominiums, et cetera, nou ti pey tou, nou ti ganny 82.9 milyon. Ler nou fini premye faz, nou fer dezyenm faz. Dezyenm faz, gouvernman aktyel ti dir nou, annou esey akseler sa proze pour ganny ankor en pe plis apartman pour bann zenn profesyonnel pli vit posib. Nou ti al kot labank, e labank ti byen enterese pour pret nou larzan, akoz premye faz byen fer, in byen pase, tou dimoun in byen sorti. Nou ti fer kat blocks de bedroom ki ti vin 40 apartman. E nou'n fer sa avek en fasilite 40 milyon ki nou'n prete. E sanmenm sa 40 milyon ki Msye Bonnelame pe koz lo la. Se sa 150 milyon overdraft ki mon'n eksplik zot, e sa 40 milyon ki nou'n prete pour nou fer sa dezyenm faz. Sanmenm sa fame, parey mon dir, the famous 200 million ki annan det IDC. E sa 40 milyon, an realite, sete en fasilite ki nou ti'n negosye pour 40 milyon, me an realite nou ti'n servi zis 38 milyon. Nou'n draw down, anfen, building, lakaz, dimoun pe reste ladan, et cetera. Nou'n draw down 38 milyon olye 40 milyon. Boner sa lannen, anfen, dan premye 6 mwan sa lannen, nou ti pe al konmans fer en lot luxury block. Dan prosen 6 mwan la, premye 6 mwan, nou ti pe al konmans sa luxury block. E ler nou ti pou fini sa luxury block, nou ti pou nobou pey sa 38 milyon. E osi, nou ti ava'n fini trwazyenm faz kondominium, ki ti ankor trwa apartman, trwa lasanm. E ankor enn fwa, nou kalkil demontre klerman ki lavant sa bann luxury blocks ti pe kouver sa bann 38 milyon, e anmenmtan, i ti pou kouver sa dernyen faz ki nou ti pe al fer. Finalman, ler nou ti ava'n fini sa proze, Green Tree ti pou annan 0 roupi dan labank, me Green Tree pa ti pe dwa labank, zero osi. Ler mon ti al negosye avek labank en to lentere favorab pour fer sa bann condominiums, nou largiman ti senp. Labank, la ou annan ou en garanti, en lakonpannyen konman IDC deryer, e Green Island, e dezyenmman, it's a housing project for graduates. Nou ti ganny nou en to lentere 6%. Silvouple, si zot ganny pli byen, fer mwan konnen. E avan mon kite an Desanm, dan mon diskisyon avek Departman Finans IDC, mon ti dir zot, nou ti realize ki dan nou day-to-day business, nou ti pe annan en surplus of funds. Nou ti tonm dakor ki an Zanvye, nou ti pou pran 5 milyon roupi, nou ti pou al redwir sa 38 milyon par 5 milyon roupi. Nou pa ti menm pa al esper konmans sa soz, and we were going to do it. E nou ti tonm dakor ki whenever we have some surplus cash dan lakonpannyen, annou redwir sa loan. Because nou redwir sa loan, nou redwir lentere. Mon pa konnen si sa in ganny fer an Zanvye ou non. Mwan, mon ti'n tonm dakor. Financial Controller ti dir wi, it's going to be available. Donk, an prensip, sa swadizan sa 40 milyon ki zanmen ti 40 milyon, i devret dan 30 a 35 milyon. Sa se leksplikasyon lo sa fame 40 milyon. IDC ek IGC, i annan zero loan. Zero. GICC. Nou napa loan ler mwan mon ti kit IDC. Mon kapab dir ou ki ansanm avek kolaborasyon e travay ki senior management IDC in fer avek ansyen board e avek anba direksyon Msye Pat Berlouis, mon kapab dir zot ki tou avyon IDC ki zot war laba la, Pointe Larue la, napa en loan outstanding. Tou peye, paid up. Menm dernyen nouvo pti pti ki nou'n aste pour nou ranplas avyon Sinwan, ki son lavi pe al terminen, nou bezwen en pti avyon STOL pour apoz lo bann pti zil kot runway pa, konman Marie-Louise, Rémire, et cetera. Bann short airstrips kot nou bann gro avyon pa kapab apoze. Sa osi, ki ti kout nou apepre 2.3 milyon euro, nou'n pey cash. Ler ou ti arete, ler ou ti pran retret, IDC, anba ou direktiv, ti napa okenn loan ler ou ti pran retret, e tou loan ki, mon pa konnen si ti annan, in fini ganny paid off. Ti fini paid off. The only loan was this 35, apepre 35 milyon Green Tree ki ti pour condominium. Me IDC li menm, kan ou get dan kont IDC, get dan kont GICC, zero loan. Eksepte overdraft, sa mon'n koze avan. Savedir sa zafer det 200 milyon la, i pa en keksoz ki realistik ou ki pa? Non. Sa 200 milyon ki mon krwar i pe koze, is either made up, sel fason ki mwan mon pe sey konpran li, sa 200 milyon, i vin apepre sa overdraft facility, e sa 30 e kek milyon roupi ki pour condominium. Mon kapab dir, se ki IDC, tou son avyon, trwa Beechcraft, en Tecnam, e tou son lenfrastriktir tou otour li, zero loan. Nou'n konmans rebuild en nouvo lenfrastriktir langar kot ti vye Agro, zero loan. Head office IDC, zero loan. Fini peye. I annan en pti landing craft ki nou'n order Lenn ki annan en pe retar pour li arive, nou'n fini peye. Apard ki sa fasilite condominium e sa working overdraft, sa group lakonpannyen napa plis ki sa.